हेलो। अरे यार, इतनी देर से कहाँ बिजी आ रही थी यार? कब से परेशान हो रहा हूँ मैं, कितने कॉल लगा चुका हूँ। अरे, वो मौसी का कॉल आ गया था, मैं उनसे बात कर रही थी। अच्छा, अच्छा, मौसी से बात कर रही थी। अच्छा, एक सेकंड रुको। और नाना। हाँ। कस्तर कई? देखा चेक, एक नंबर। मैंने और क्या? कुण थे? अरे, वो था घर थी पासलू, तीसरो घर आपड़ो थे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। कुण हो, बस याद दिमाग में नहीं आ रही, बाकी और कितली था? अरे यार, वो कोनी, थारे घर थी तीसरो घर। अच्छा, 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 अच्छा। अच्छा। छम्मा। हाँ, छम्मा, छम्मा। छम्मा, छम्मा। कई आयो? अरे, कई नी, स्कूल की याद आई गी थी यार थोड़ी। बचपन री बात है यार। नी यार, पर वाकई में वी भी कई दन था यार। छम्मा, छम्मा, आनंद ही आनंद आए है। कर कसा दन? ए? कसा दन? नी, नी, वो थाणा कई काम री चीज नी है। का काम री चीज कोनी? अरे, अगर मैं कई दियो तो थाणा गांड मरसा लागी जागा। कहूँ कई? नी, नी, रेवा दे। हाँ, यूं। कई भी लोग, कई भी यहाँ सत्या का सेठ रहा। चलो, थाणा काम करोगे यार, यहाँ का डिस्टर्ब कर रहा फालतू में कि नी यार? अरे, वा बात नी है यार। यार, कैसी तू बात? यार, वो पेला गांव में नजर आतो यार, अबे तो गांव में नजर नी आई रो यार तू। कई काम कई कर रो सु? हाँ? मु कई? हाँ? झांसा। अरे, कई कोनी, नौकरी लाग गई अपने यार, नौकरी वे तो कई एक बार बिजी रहवे के यार भाई। कई बात कर रो, नौकरी? हाँ, जा जी। कई तनखा कई आई री फिर? हाँ? अरे, तनखा तो पूछो ही मत, तनखा तो बढ़िया हो। बम्पर तनखा। अनचन तनखा आई री ना, कई टेंशन है को, बढ़िया काम यार। अच्छा। एक नंबर आसे लागी काम भी अपना, बढ़िया नौकरी लागी यार। और कई बात कर रो? जा जी, कोनी को एक नंबर काम है, और तो और दो टेम सा। हाँ। बीड़ी बंडल। बिल्कुल घर पे तराकी रा बापड़ा, एक नंबर। कई बात हाँ, करे। ऐसो काम क्या मले यार? तो मैं एक तो दिल पर राखने को नी, काम पे ध्यान दो। हारू काम मल गयो यार थन तो यार। अरे, जॉब, जॉब। जॉब। हाँ। काम थोड़ी कई, जॉब बोले नी। हाँ तो यार, वो टाइम टेबल कई है मेरो? अच्छा, आवाज और। हाँ, टाइमिंग, टाइमिंग। अरे देखो यार, वो कई कि नौकरी है, वा तो मतलब जॉब है। हाँ। तो उनमें कई है कि कदी मतलब नाइट में जाणू पड़े, कदी डे में जाणू पड़े। मतलब डे नाइट दो ही शिफ्टा चल री है यार, उनमें तो करनू पड़े यार, कोई नौकरी है यार। अच्छा, नाइट में भी जाई रिया मतलब? जाणू पड़े कि हम लोग भी पया दे रहे, राते बुलावे तो राते जाणू पड़े, दने बुलावे तो दने जाणू पड़े। या बात तो सही है यार। दादी कोनी कई था। कुण दे फिर आजकल पया इतना? या बात भी सही है। ना फिर जॉब है, या के दाड़की थोड़ी है कि टिप्पन लई न 9 बजे जाओ, 6 बजे छुट्टी। उन्नू खोदनू थोड़ी है कि, जॉब। हाँ, मानी चाप जाणू पड़े, कई हम तो थे। मु कई कह रहा हूँ। हाँ। काम तो एक नंबर मल गयो, आत्मा खुश हो गया। एक नंबर जॉब लाग गया। बात फिर मु सालू यार अबे। हाँ, हाँ, कई कोनी लिख रो, आप एक घणो दिमाग खराब कर लाई के है ना। मैं कह रहा रे। हाँ, तो थाने न करते सालता रहो। अरे यार, पण थार नौकरी लागी क्या? ए? थार नौकरी लागी क्या? थाने के काम वे जी, थे सालता रो नी। ए, थाने के काम? चलो। अरे यार, वो मारे नाना नाना मुंडा सोरा है यार। वो छम्मा ने। तो? यार, नौकरी लगड़े देतो यार, मारी भी यार। नी, नी, वो तो सब रे बस रा काम थोड़ी है कई। अरे। कोई टटपुंजा नौकरी पे राख ले कई। सालता हो यार, थे दिमाग मत खराब करो यार। हट। नौकरी पे लागेगा बापड़ा। अरे देख लेतो यार, लगाड़ देतो यार। हाँ? कई लगाड़ देतो? नौकरी पे लगाड़ देतो यार। अरे यार, भणे लिखे करनी पड़ेगा, अंगूठा टेक नौकरी पे लगाड़ ले के यार, तो सालता हो नी यार। दिमाग खराब कर रहा हो। अरे थे रुको यार, फोन आयो मार, दिमाग खराब कर मेल्यो था यार। कई हम दिया यार, तो कई अंगूठा टेक रा काम है कई यार? हाँ, दिमाग खराब कर लगे, जॉब है वा, के दाड़की थोड़ी है के यार। हाँ, कौन बोल रो? अरे कटे हो यार, फटाफट कूड़े आओ यार, लाइट आइट आएगी, मोटर चलाओ जाए ने, सब मोटरा बंद पड़ी है काड़ी थी ने। तेरी। करे? हाँ? अबे हमजो मु, तू पाणत करो का रे? अरे कोनी, कोनी, वो तो भैया लई मेली, आपणे तो नौकरी है। अबे समझ में आई मारे का रे? अरे कोनी, भैरू कहाँ है? तो भैरू। हाँ, पाणता, पाणता कर रो।